काय शांति, सोयाबीन कतरा बढ़िया चाल रिया देखा, हऊ पाणी पड़ियो ने भगवान ने हऊ हुण ली ने, एस तो सोयाबीन अबार तक तो बढ़िया है। हायो भाभी, घणा बढ़िया सोयाबीन है, भाव भी हऊ है एस तो। भगवान करे अशा अशा रे सोयाबीन आखिर तक, तो घणी फूल फाल पैदावार वेगा ने एलके किसाना को जमारो हदरी जागा। अरे सोयाबीन हऊ वई जावे तो माके लिपण को मांडो वई जावे एलके ने हऊ रे, माके पया माते नी वेगा ने। सोयाबीन हऊ वई जावे तो, हऊ लाख दो लाख का सोयाबीन वई जागा तो माके मांडो थोड़ो टेको लागी जा बढ़िया। हायो भाभी, माके तो माके मकान वणाणो, तो सोयाबीन ने कांदा उठा ले जावे, तो माके थोड़ा दो तीन कोटा पक्का काढ़ला मी। कच्चा मकान में रहता रहता घणा साल वैया। काय शांति, कच्चा मकान में रोती काय है? ने दिखावो तो कोण हारो करो थी। साड़िया वाड़िया देखी ने तो भले ही माके दर्शक ही नी की सके तो के तू गरीब वेगा ने कच्चा मकान में रहती वेगा। भले पूछी लेना थी। ओ भाभी थी भी नी, ओढ़ा फेरा में कतरो खर्चो वे जो? ओढ़ा फेरा में ज्यादा तो लागी रो कई? मकान में तो 3-4 लाख रुपया वे जा जी, कोटो दो कोटा वणे खाली। ने ओढ़ा फेरा में कई वा 1000 रुपया की साड़ी है खाली, ज्यादा महंगी थोड़ी है के। हऊ तो ओढ़नो पड़े, थाके मुजू लबरा ओढ़ू मु? नानी, लबरा ओढ़ू नी, तो मारा दो कोटा पक्का वण्या तका है। थारे मुजू करती नी मु, तो नानी, मु ई केलू की पिंदे पड़ी रहती। को अभी तक सोयाबीन में इल्ली की दवा नी लाकी? ओ मारा बाप, पया कोनी है। सब पया माने कांदा वाड़ा में लगाड़ दिया। कई दवा लाका, पाणी तो उगड़ी नी रियो तो ने। थाके इल्ली ने ई पत्ता कतरा जारा करे क्या ना सोयाबीन का। देखो नी, छाछ छाणा की जारी आवे के नी वे, अशा बारकला बारकला कर दिया। कई तो फरे खाई जागा ई तो इल्ली तो, कई वेगा सोयाबीन फिर आपणे? ए हाँ है शांति, मार तो नजर ही नी गया पत्ता पे ने, घणा पत्ता खाई गी नी इल्लड़ा है। ओ इल्लड़ा अशी है देखो, ये पैदा नी वेवा देगा, ये दुश्मन है किसाना की। ओ मारा बा, कटे फरिये खाई जाई ने कटे फाली नी आयो मार तो। ओ मार तो मार लिपण का बई कदी ध्यान ही नी है खेत आड़ी, आखो दन ताश कूटिया करे गाम में। घणी बार क्यो मने के देखी लीजो, सबके इल्ली की दवा साटे तो आपणे साट दीजो। आया ही कोनी वी तो देखवा ने। ओ माँ, कई लपराया कर्या थी मारी, हैं? खेता में ना घर में ना थाके कई। काई शांति, क्या ती आवाज आई री या? ने मो माँ कुण की रियो? कटे टोना तेवड़ा हाल कर नया कर दूं कटे मु। ओ भाभी, आवाज तो थाकी सोयाबीन में ती आई री। देखो या सोयाबीन में, ये में झाको देखा, कुण बोल रियो? कुण है यो? लांबो दे अणे, हाँ पहने बोली रियो। ओ माँ, आई देखो आई, मु इल्ली हूँ। ऊपर देखो थोड़ा। काय कारा मुंडा की, थो मारोस खेत में जो तो, हैं? आखा खेत में बारा ही बारा कर दिया करे सोयाबीन के, हैं? माये बर्बाद करेगा है काय तू? ओ माँ, खाली सोयाबीन का पत्ता खाई री, जई मु थाके अकरी री, ने मो कई की रा थी कारा मुंडा की। रेवा दो, मार ती ज्यादा कारो मुंडो थाको है, मु तो लीला मुंडा की हूँ। ए अबार जई ने मारे लिपण का बैजे खेन थारे ऊपर दवा सटाऊं देख। घणी विपर वी री तू ने घणी बोली री देख। थारे खाणा में तो एक मुंडे खाई ले दो चार आठ गोड़, हैं? पूरा खेत में बारा ही बारा कर दिया तने काय? ओ माँ, खाली सोयाबीन का पत्ता तो खाई री हूँ, बाकी और कई नुकसान थोड़ी कर री कई। ने कायो, अबार अता दन ती पाणी पड़ियो, तो थी तो बसजा ने रेलिया ने कना कई, कना कई वणे ने वणे ने खाई गया ने, मन नाम लियो कई अबार तक? तो काये, तू के सई री, थारे नोतो देवा आती मु, के मारे बसजा वणिया, आ बेटा, आ बेटा। ओ माँ, मी थाका पत्ता खावा न तो थाकी पैदावार कम नी वे। कायो, पोर थाने दो दो बार दवा सांटी, हैं? तो ही थाकी पैदावार बके नी वी सोयाबीन की। ने पीरो वायरस आ ग्यो ने सब पत्ता पीरा पड़िया कायो। अणी ती तो वी पत्ता मी खाई लेती, तो वायरस तो नी आतो। पत्ता था, तो वायरस आयो। माए मार दीजो भाई, वायरस तो आणो ज तो। पत्ता मी खाई लेती, तो वायरस आतो ही कोनी। काई इल्ली, अणी बात की गारंटी के तू खाली पत्ता ज खागा, फरिया नी खागा? रेवा दो थी, थी पत्ता ने फरिया ने गोड़ ने कणी नी छोड़ो थी, डाकरा डाकरा कर दो थी। ओ कारी साड़ी वाली माँ, थाके खेत में नी खाई री कटेक मु पत्ता, ज्यादा वीच में फड़ फड़ करवा की जरूरत कोनी है। दो बड़ा वीच में बात कर रिया है, वीच में यूं ही ढोल वजा रिया थी। ए हमारी देराणी है, या नी बोलेगा जी कुण बोलेगा? ओ माँ, थाकी देराणी तो अणे परिचय पत्र लावा ई को, वरना परिचय पत्र थी मु कण की बात नी हुणू, घणा भाव है मारा। ए बोले मती, ए सिप्यारी का मुंडा की, कई भाव है थारा, बता देखा। ओ माँ, दवाया अतरी बार मत साटो, के मी तो मरा जो मरा, पर थी बीमार वई जाओ माके हंडे हंडे। दवाया थोड़ा मन तो मारो न मारो, हैं? मन मोकती बार दो ने तीन बार साट दो, हैं? काय नानी, एक बार दवा साटा तो मरो ही कोनी थी तो। दूसरी ने तीसरी बार माए हऊ तेज दवा लई ने सांटनी पड़े। जई जई ने तो थी रड़ो खाओ, हैं? पसे माए की रा के अतरी बार दवा लाखो। ओ माँ, अतरी तेज दवा भी मत लाखो के थाके सोयाबीन में वो दवा को असर रह जो, पसे तेल कढ़ाओ तो वो तेल थाके दिमाग में चढ़ी जा, ने बीमारी बीमारी वई जा कटे थाके, हैं? ई बीमारिया अणी भले बड़ी री है कि दवा तेज कर रिया थी। काय इल्ली, थारे ऊपर शक्कर को पाणी साटू काय, हैं? अशी हवादड़ी वी तू। मरे ही कोनी तू काई दवा साटा मी छोटी मोटी तो। अणी भले मारे तेज दवा साटनी पड़े, मार मत समझा। खेती करता करता 20 साल वैया मारे, मारे दोरा लट्टा आया माथा पे। कहो भाभी, या तो बात सही की री है। ए शांति, काले परम के दिन आई तू, मारे हामे बोली थापड़ की मेल दूँ मु। बात करी नी मु, थारे बीच में बोलाय की जरूरत है? ओ माँ, मी थाकी दवा ती डरपा वारी कोनी कटे। जू तड़को पड़ेगा नी, अबे पाणी पड़ियो उनके बाद, जू बढ़ांगा मी तो, ने थाका सोयाबीन का सब पत्ता खावांगा मी। पत्ता माको अधिकार है, माये कोई नी रोकी सके। भगवान ने अणी बल तो वणे माये ने। काये, अशो पत्ता खावा को शौक है थाको? तो फुवाड़िया का अतरा पत्ता उग्या था करे, वणा फुवाड़िया में क्यों लागो थी? वणा ही तो छोड़ दो काओ, अतरा नरोगा रे वी फुवाड़िया का पत्ता। कट वणा को एक पत्तो झारियो नी रे। ने माके सोयाबीन देखी ने वासो थी काये, अशी डावेली थी। ओ माँ थी जाओ यार, दिमाग खराब मत करो। आखी पांच झारी करती मु, यूं मारो टेम खोटी करने मो यहाँ पासे राखी थी थाने, मारे हंडे वाली सब आगे चली गई ने। ए अबार लिपण के भाई जी ये फोन लगाऊं ने, अबार वणा ती दवा मंगाऊं ने, अबार सटाऊं देख, थारी पाता मु रोकू देख। हेलो, ओ लिपण का भाई जी, फटाक ती यहाँ इल्ली की दवा ली ने आई जाओ यहाँ। यहाँ इल्ली घणी विपरई री। कटे सब सोयाबीन के पत्ता के बारा कर दे, ने कटे आपणे एलके लिपण को मांडो ही नी वे, सोयाबीन नी पैदा वे तो। फटाफट, ताश मत खेलो ने आई जाओ यहाँ। ओ भाभी चाला। ने कायो, थाने तो मारी साड़ी की तारीफ ही नी कीदी, कशी लागी री है साड़ी मार पे? थारी साड़ी तो अशी लागी री जैसे पुराना जुगाड़ पे नयो टायर फिट कीदो वे।